Pien pe inywala ki. Kom kwo kwoni, wek akwo kwona. Ento bed ber no pa mar cek. Wacu doko i mon. Ken can ka cene pe. Baya. So, ti ko Okeng ko tye awor ko pien Okeng ko ma acel. Ka kom i cene, ka ipe i cene ba, pe larre. Ento wer in ŋa? Ha? Wek iwa. Wek iwa. Wek iwa. Pe bala bala, wek iwa. My friend, wek akobbi ni mom ba. Eh. Lil Square pwod pe obedo legend. Ok. Ŋat obedo legend pwod obedo Okeng. Ok. Daŋ 20 million diki wan ogamo te koni Okeng. 20 million ene. Omiyo kom aburu. En aye ni Lango maro yo. Da en kobi, iwinyo awinya kom i wi abam. Da in iŋe ni Lango maro Okeng. Lil Square pwod obedo ŋat a tye adonyo adonya. Ok. So, kit a en tye obino kede no, kong wek Okeng yo. Kong wek yo. Wek kong yo Okeng nyam ko kwa ŋic. Ha? Okeng wan okwanyo kome i the street. Ote mentoring Okeng, ote miyo Okeng bedo ŋa obedo i cani. Ok. En omiyo Okeng doŋ i cani, level mere pe poro kede Lil Square. Nudi ikoni ŋo? Eh? Eh. Koni ŋo? Ikoni ŋo? An atye akobo Lil Square. Eh, en ma wie obedo anywar anywar ba. Eh. Obino kobo Okeng i ŋo? Eh. Kare ma en tye amito amino Okeng. Owero ka amino Okeng ca ni akweri me nyong, nyong, akweri me nyong. Nyong. Pien ibedo ka tuko i wiya for so long. Nyong. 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 All right. So, special appreciation pi jo ame pwod anenwa. Ka pwod pe subscribing to our YouTube channel, please hit on that subscribe button. Poyo ni, calo ame tye adonyo acili, tye adonyo from the Ultimate Media. Apwoyo matek. You go on YouTube, subscribe to their YouTube channel. Lil Square, Okeng. Huh? Competition i kin Okeng gin Lil Square. Aha. Miyo agamo iye atir loa oko, pien gin luŋ obedo omegewa. Ok. So an acwako gin ducu. Icwako gin ducu? Yes. Ento ka ŋa ame oloyo ame itamo ni romo bedo i twara twara? Ŋat a romo bedo i twara twara, kobo loa oko. Ento iŋeo wer Okeng? Wer Okeng aŋeo. Mene? Mene ame doŋ imaro loyo aloya? Wer Okeng en a doŋ amaro loyo aloya. Oh, Abiaŋ kono gire ba, amaro were mo ni Yege Yege ni, eh? Eh, Yege Yege. Eh, yes, were Abiaŋ amaro tutwal. Ketem koŋ sampling koŋ. Wer Okeng kom doŋ aŋeo adwoŋ adwoŋa. Ŋeo adwoŋ adwoŋ. Ŋeo. Ket nyaka acel do. Ami ka acel doŋ? Eh. Nyonni Kunnu aŋeo. Nyonni yege, kunnu. Yes. Nyonni kunnu. Eh, yo ma jami. Eka ma Square kono, ma Square kono? Ma Square? Eh. Ma Lil Square aŋeo adwoŋ adwoŋa. Ok, mene? Akweri Me Nyong tye de i memory card-a do. Tye de i memory card? Tye de i kom bota do. Ketem koŋ sampling koŋ. Akweri me nyong. Nyong. Akweri me nyong. Yin ibedo tuko ki wiya for so long. Ni, bok tye abedo tye i Feroz. Ŋa ame itamo ni aloyo? Ineno Okeng ayelo Square ko. Okeng ayelo Square ko? Eh. Piŋo? Okeng ocako wer con arac. Ocako con. Daŋ style me performing tye apat me Square. Tye ŋeo? Kite rac. Man ka myero ikob i Lil Square kopporo, ikob i Lil Square ŋo? An akobo mito anen ni ka diki gin oyela, en doŋ obed ka mot. En doŋ nino mot. Nino okene abedo aber. Ento gire imare arac. Amaro atek. Were mene ame imaro? Wer a Square. Eh. An amaro were ducu. Mene ni, mene, mene, mene? Kom acel iye Ilibo tye iye. Ilibo? Eh. Ogwaŋ ilibo? Eh, ka dako enno. Ka dako enno. Ilibo. Ikwanyo tukwere? Pe aŋeo. Ok, bot Okeng kono, ikobo Okeng ŋo? Ah ah. En wot awota ka. Koppa moro apol kede pe. Koppa moro apol pe tye. Eh. Ok. Ha? Ikoni ŋo? Wek iwa, wek iwa, wek iwa, ka soni pe. Wek iwa, wek iwa, wek iwa. Aman ni, okwayo, okwayo. In nyiŋi ŋa? Nyiŋa Winifred. Winifred. Alele. Eh, Winifred Alele. Yeah. Aman ni, madam, iculo table oko meno. My friend, yeah, nu myero aŋutti aburu. Eh? Jami doŋ tye. Ok. Kura. Aya, kura. Aman ni, en mukene na doŋ a doŋ celo cunyi oko. En Wek Iwa aye pwod ocako celo cunya. En Wek Iwa. So ere? Ke cany ka wer ko. Wule, ticket do tye ba? Sweetheart okelo ticket ko ba? Ticket tye. Ai, do, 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 do. Ha? Mano doŋ papatere moro tye ba? Papatere moro tye? Eh. Eh, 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 eh. So, ka in aye itye bedo tek, pwod pe inwoŋo ticket, please, ako ni itye balo cawa. Diki jo ducu tye awot kan a jo tye alwoŋo ni Feroz. Mo ticket, kan a ticket tye iye oyot oyot, wot oko i Feroz. Aha. Gam ticket oko. An doŋ atye agamo mega oko. Aculo lak aryona aburu. Aburu. Lil Square. Eh, iŋeo Lil Square? Aŋeo do. Iŋeo Okeng daŋ? Okeng daŋ aŋeo. I akina Okeng gin Lil Square, ŋa ame itamo ni aloyo? Okeng. Okeng aloyo oko? Eh. Piŋo? Pien Okeng pe ocako goc ba, Okeng ocako goc con, loo Lil Square oko. Ok. So, ka myero ikob i Lil Square kopporo, ikob i Lil Square ŋo? Ka ni akobbi Lil Square kopo, akobbi ni ka Okeng oloyo en a pe jal. En a pe jal ŋeo. En medde, medde mac. Wer a Lil Square mene ame imaro? Wer a Lil Square, Paci pe rom. Paci pe rom. Ka tem koŋ sampling koŋ. Kan awer, wer a yella oko. Iwero wera. Alright, wek diki wot rwatte wudi Pharaoh's Lounge, kan ame onutye oneno kede Bon Town, nutye giri i battle, musical battle. Jo koni adoŋ adoŋa wek te tum eto doŋe no. Wan diki wot doŋe wi stage kan ame onutye onwoŋo jo tye amako microphone, oneno the who is who i battle ame. Ŋa tye legend? Who is who? Ŋa obedo ŋa? Okeng obedo legend. Okeng obedo legend. Ka gam koŋ dwon bulu na moni koŋ. Okeng, Okeng, Okeng. Okeng? Piŋo Okeng? Ah, Okeng yomo iya arac. Okeng yomo yi? Tum Okeng mene aducel wi alwa alwa ni? Ah, kumoŋ apola apola do. Mene ni do? Dwoŋ dwoŋŋoro. Mene, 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 mene? Ba moro rik oneno. Piŋo? Onwoŋo obedo me abala ni. Wekkiwa. Wekkiwa. Pola. Pola, pola ko. Iwa yom tye kede Laŋo tica ame oya aber ame obedo Okeng Bon Town. Ame obedo Okeng Bon Town. Ka Okeng tye acato wa kanoro ducu can. Uganda ducu. Okeng tye acato wa Kampala, ocato wa i Acholi oko, ocato wa i West Nile, Okeng ka wot i Teco kan, wer Okeng myelle kannoro duc. Okay. Yes. Alright, apwoyo matek bene ni atin ni tye watching your number one YouTube channel. An aneno ka tye anwoŋo nyinge, nyinge tye alwoŋo ni the YouTube and the content general. Me la atin ni otye i the street, otye oneno kit ame Okeng Bon Town gin kede Lil Square bino makere kede i wi abam. Reactions ame tye adonyo from the bam, bam, bam. Akadi kono bedo mar, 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 mer, amara. Omaro mar, mar, mer, mio mar, mer, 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 mio mar, mer, mare. Ah, nwoyo gino doŋ ti det. Ke nwo do le. Ti det, det, abala i muno, en. Kome. Ke nwo koŋ do. Gin ti det karo le muno. Ti det karo le muno, koŋ karo le muno. All right. Ole, itye wunu niŋo? Ole wun pe iŋeo leb Laŋo bole. Ole megi tye niŋo? Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Diki Okeng kede Lil Square. Diki Okeng kede Lil Square tye abapere i wi abam me Pharaoh's. Ŋa kun san mo dolo who is who? Itamo ni Okeng kede Lil Square, ŋa ma aloyo? Ah, Okeng loo Lil Square oko. Okeng loo Lil Square oko? Okeng loo Lil Square oko. Piŋo? Because Okeng obedo ŋa? Dano adit, Lil Square tye dano atidi. Lil Square obedo dano atidi. Ento imaro Lil Square daŋ? An amaro Okeng. Imaro Okeng? Wer Okeng mene ame imaro? Ha? Wekkiwu. Wekkiwa, wekkiwa. Wekkiwa. Ka cen wek wa. Ha? Ah, ka men le wek olon ko dok bol brief. Lil Square kede Okeng, ŋa ame diki itamo ni atero koppi? Ah, Okeng aloyo oko. Okeng aloyo oko. Piŋo? Pien Okeng obedo dano adit daŋ, obedo ŋat ame ŋeye. Kin Gulu kede Lira duc ŋeye. Gulu kede Lira duc. Okay. Wer Okeng mene ame imaro? Wer Okeng en ame amaro. Wer ni, "Amuru, amuru i mo, i mo, amuru. Amuru i mo, i mo, amuru." Lil Square ya Okeng? An atamo ni Lil Square. Itamo ni Lil Square, piŋo? An aŋeo ŋo omio akobo kito pien mom. Wer a Lil Square adwoŋ en mi loo wer Okeng. Wer Okeng. Ba mene, wer a Lil Square mene ame itamo ni tye dead woko? Bala ka oketo diki Lil Square ri ya woro ke stage, te bolo ka. Bala ka nek an pe atamo koni bo. Col ya. Pien lwak a yare wora, ca pe tuku tuku. Ame no Lil Square oloyo Okeng. Loyo Acholi connection. Connection, Acholi loyo Laŋo. Connection. Wani bulu. Bulu. Omaro kome bolo ka lulu. Aha. Olo ka ebedo wulu. Aha. Oya diko ni awot gulu. Ah, lo loko, lo loko, lo loko. Lo loko? Ah, lo loko, bolo loko kite keno? Bolo kite keno, pe kite oro. Atin ni, kite mari kede. Onywal nywal ni myero onywari kede. Ka oliŋ aliŋa notimo bal ba. Eni tal me Lil Square. Adeko mara ma nopon apona ni. Cero ni, bang gero ceko bera ni. Adeko mara ma nopon apona ni. Aya. Cero ni, bang gero ceko bera ni. Wer onyuto ka maleŋ. Jo ducu ŋeo. Ah, ka bolo mano keken, alanyo Okeng oko. Amo keken. Ame apwoyo ba. Diki ni yin itye Lira. Itye Lira? Aman kop tye ba en owiti karkar ni. Winy akobi do. Kop tye. In iŋeo Okeng kede Lil Square? Ŋeo. Itye iŋeo diki ma ca jo tye apyem kome? Ŋeo. Itye iŋeo ni bok tye i akina Okeng kede Lil Square? Ha? Iŋeo da? Ŋeo. Itamo ni Okeng kede Lil Square ŋa alanyo? Okeng. Piŋo? Okeng. Wot i wot gire. Piŋo? Piŋo Okeng? Okeng orii. Okeng orii. Okeng orii i goc. Okeng orii i goc. Wer Okeng mene ame iŋeo ame itamo ni diki ma en aloyo kede oko? Wer Okeng. Wer Okeng en do pol apola. Ka mene ni do? An pe atye aŋeyo mene. Awero duc bo. Myero wer duc do. Oh. Wekkiwa. Ole bulu. Itye niŋo? Diki Okeng tye agoye kede Lil Square i Pharaoh's Lounge. Yes. I Pharaoh's Lounge. In ame diki wer i akina Okeng kede Lil Square, yin itamo ni ŋa alanyo? Oh, gin ame aromo kobo iye cinema ne. Atye aŋeyo ni Okeng obedo agoc acon. Ok, Okeng obedo agoc acon do. Eka iŋeo ni lono yil? Okeng? Eh. Aŋeo ni yil. So, an aniaŋ ni Okeng romo loyo oko i yore me myel, eh? Eh, i yore me myel. Koŋ Okeng ŋeo ŋo? Ŋeo myel. I style Okeng en ame iŋeo ame itamo ni diki aporo kede i wi abam? No, pe aromo poro cane. But ento tye ni en aloyo oko diki? Ya, Okeng aloyo oko. Okay, ole bulo. Okeng kede Lil Square, ŋa diki akelo ayela? Okeng akelo ayela oko. Okeng akelo ayela oko. Eh. Piŋo? Okeng do the legend. Okeng the legend. Eh. Wer Okeng en ame in imaro doŋ aloa loa? Meno doŋ tye arok i caa ni, Wekiwa. Wekiwa. Eh. Ke tem koŋ bolo koŋ. Pingo iketo komi ka cuno mon ka so ni pe? Eh, in iculo mon i bala bala ba. No bedo ma bala ni bo. Wek ki wa. Wek ki wa yo yo. Bala bala. Wek ki wa. Yin ayala ni wek ki wa. Yin acar yam. So, yin itamo ni kop aŋo ame iromo miyo i Lil Square? Acalo yin i fan ame itye oko kan ame ineno wer, iwinyo wergi, downloading wergi. Kop aŋo in imiyo i Lil Square? Lil Square pe ŋwet i kom Okeng, Okeng tye big size do. Okeng tye big size? Eh, pe doŋ ŋwet i kom Okeng. Okeng doŋ tye big size. Eh. Ento gire in imaro Okeng daŋ, imaro Lil Square? Amaro Lil Square kom daŋ, amaro naka were kom. Imaro were. Were mene ame imaro ni? Ah, Obaŋa tiŋi malo i wura wura. Ŋat a dwoki piny pe. Ah, Obaŋa tiŋi malo i wura wura. Ŋat a dwoki piny pe. I ŋat a dwoki piny pe. Akadi kono kori pwod tye. Alright, apwoyo matek bene ni ne tin ni okobo ni wan otye on the street of Lira City. Kan street eni ka in pe iŋeo, man obedo street acel ame tye very busy. Wan noŋo otye wot awota i yo Kampala. Poyo ni tin ni jo obedo kede gamo Okeng, noŋo otye lwoŋo ni the triumphant entry of Okeng Born Town to Lira City ahead of the performance ame diki abedo atye at Pharaoh's Lounge. Nyiŋa obedo Michael Dero, kobo ni this video is brought to you by Ultimate Media. Apwoyo matek jo ame tye kano. From us to you, wek wan omedde wot koŋ. Kwo tye wot iŋo? Kwo tye yamo yamo. Kop tye ka aryo. Lil Square kede Okeng Born Town. Ŋa, who is who? Mene an amaro. Eh. Lil Square were mogo tye ni. Cilo wi iŋeo? Ber. Mano mene? Bed Bedo Ni tye iye. Agin bed bedo ni wek abed bedo na. Pien pwony nywala kedi. Kom kwo kwoni wek akwo kwona. Pien pwony nywala kedi. Wini aboŋo yi ni kwona pe akwo. Ok. Kede mene doki? Kede mene ame kobo ni, piŋo awot aye konyi, ento wati ni pe konyo oyotoyot. Ok. Aman i akina battle, i akina Okeng kede Lil Square, ŋa ame itamo ni diki romo wot kede wadwa? Le doŋ en akom ka ajo cuŋ, ajo yuyu, ŋat acel dano kom te paŋ apaŋa. Ape kom culo, ajo culo tuŋ ŋoro le. Aneno bala Lil Square agode lono. Lil Square agode lono oko? Tek ka jami ducu wot i waŋe. Tek kom jo ywe ywe malo ame paŋa paŋa. Abaliet. Onyo kop tye ame imito kobo i awer okene ame amito bedo daŋ bala Okeng onyo amito bedo naka i Lil Square? Tye ni gin amiyo jo bedo jo abeco kodi jo Okeng gi a jo worogi obedo ka bedo jo awor, eh? Bedo ka ŋat awor. Ok. In kono, iŋeo Okeng? Aŋeo Okeng. Iŋeo Lil Square daŋ? Eh. Musical battle, wer ame noŋo jo tye apyem apyema i wi abam, onyo i wi stage. Okeng tye pyem gin kede Lil Square i concert ame otye lwoŋo ni, "Who is who?" onyo ŋa obedo ŋa? In itamo ni ŋa ame romo tero cenne ni a jo tye talo diki ni? Okeng do. Piŋo? Gin omio atye akobo amano, pien Okeng obedo awer adit loo Lil Square. Okeng obedo awer loo Lil Square. Eh. Wer Okeng en ame iŋeo? Wer Okeng an aŋeo obedo Ijaŋ. Ijaŋ? Eh. Ijaŋ, ke tem koŋ wero koŋ, ka ipoyo koŋ. Mama na kuri yela, an ato pi Jaŋ ya kuri yela. Aha. Mami, pe yel wiya, an ato pi Okeng ani. Eh. Ok. Onyo kop tye ame ikobo i Lil Square? Ka diki doŋ kop pe romo bedo aber, onyo obedo aber? Kop an akobo i Lil Square tye ka ni en obedo upcoming artist. Obedo upcoming artist. Pwod pe romo pore kede Okeng. Pwod pe pore kede Okeng. Eh, pien Okeng odonyo i music con. Okay. Daŋ owero wer opwonyo jo con. Okay. Eh. Okay. Medo mano, Okeng daŋ obedo awer adit, daŋ obedo comedian ame timo gin a yomo yi jo. Ame diki ni comedy kede wer romo nyono wi abam oko. Romo gire nyono oko. Lil Square kede Okeng. Eh. Man, okay, according kit ame an aŋeo kede jo ni, eh? Okeng deserving me tero kede gin arom mano. Okay. Eka Lil Square kono? Lil Square, kit ame an atye nene kede, Lil Square pwod pe romo camo kakano. Pwod pe romo camo. Piŋo? Yeah. Pi tyen lok ame ni, okay, ka oketo ni otimo alubere kede determination, kit ame wergi woto kede. Science tye i wer Okeng, kadi kono obed ni en gire tero atin atin, ento science tye i wer Okeng, wero loo Lil Square. Aha. Ka ineno, like, okay, Okeng ogoo wer ame noŋo supporting naka Laŋo, eh? Okay. Ame noŋo ka oketo obedo wer ogoo ame noŋo, okay. Ame myero tek, ame ka jo ogoyo ba kakano daŋ aniaŋ tye iye ba tekwarogi ni ene, winyere. Ole, keno gin akobo ni, mm, akadi ko bedo mar, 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 mer, mar, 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 mer, mio mar, mer, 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 mio mar, mer, mare. Kom Lil Square gin Okeng. Eh. Gin aromo kobo iye pe tye. Ento itamo ni ŋa mio loo? Of course, Okeng mio loo do. Okeng mio loo. Eh. Piŋo? Okeng ba awer adit. Okeng ba awer adit, iŋeo aŋeya. Okeng ba awer adit. Okay. Cako con, wan pwod otino, wan ocako myelo Okeng. Ka Lil Square, Lil Square wan pwod pe omyelo. Okay. Were mene ame cilo cwinyi twal? Men acel, ame diki ka pe owero, noŋo yin itye cwinyi tye aturo kwa. Wer acel cwinya wero tye, Okeng ocako con wero ni Ipwop. Ipwop, miŋ, miŋ, ipwop, eh. Eh, en wer aye kom an amaro. En aye in imaro. Eh. Ento Lil Square kono? Wer Lil Square moro ame amaro pe. Wer Lil Square ame amaro? An pe atye namba acel, Lil Square bin owaŋo iya oko con. Lil Square owaŋo iyi oko? Lil Square bin owaŋo iya oko con, ento mano ka ko nu pe ber. Nu pe ber. Eh, nu pe ber. Ento tye ni en gire owaŋo iyi. En bin owaŋo iya oko. Amano bero tic ke kare me timo Lil Square kica le. An abi jalo oko. Ibi jalo oko. Abi jalo oko. Abi jalo oko. Ke, ibi jalo oko. Edi ke bayo da mo, eto. En lalo, en lalo. Bol lipa in ya. Ai, bol lipa an. Okay, so, amani ko ka, kobi kong. Gino ke kobe Lil Square ko podo. Gino ko kobe Lil Square be, pe, tye ka ni en nyon ka piny atek ka iye. En nyon piny atek. Yeah, nyon ka beto. Myero en ako poyo, poyo ko pi jo ma con a rik en kare pwod acako ca. En rik bedo kedgi con, myero ako poyo jo-no. Kom keken ka. Kire oko. Okire oko, ento dong ba wan rik nwongo bades kedgi con. Okay. Ento icaye dong. Yin atinyo Lil Square tutut ba? An aŋeo tut, ento mono wan wek bedi. Koni kit ame Okeng obino kede. Lira. Lira. Pe doŋ olare, Lil Square koŋ myero ŋwec pono oko. Huh? Pien pe obedo aber. Ka onwoŋo an a en, onwoŋo diki pe doŋ awot. Onwoŋo abedo mot. Jalo oko. Jalo oko, pien jami gin doŋ pe alare. An ŋwec i ŋe kio. En doŋ kwany ka tyene wek yo. Huh? Pien doŋ pe obedo aber. Ke bor ko wera Born Town ame cel iro. En i bal doŋ enno. Huh? En i bal doŋ enno. An kara apenyo ni aman. Awio ko cwako tim mene, pien Awio pe oniaŋ i tam mere, na anen dong Okeng ire, loko lok ka bone dong Okeng. Dok ame tye. Doki me duc, kato oyo Okeng, jo rest godi Okeng. Awio owomo Okeng. Edda kun Awio obedo tim a Lil Square. Na Awio tye tuŋ mene, pien en aye owomo Okeng ba. Me nyuto ni Awio doŋ obedo kara acat yamo, eh? Yin ineno Awio kop? Atye deni. An aneno Awio. Awio pe onaka mo kano eno. Wot nwo moo tumo ka i kano da. So, scrap yin jo neno ko, yin dok iya iwot iomo. Yin dok iwot iomo dok. Yin dok itye lere. Yin dok iwot iomo Born Town dok, ha? En dok tye lere, en tye cwako ŋa kara? En tye cwako ŋa? Eh, en. Yin dok Awio ca kene en ke tap. To asa mi aŋwen ŋe kiosk kono. Huh? Aŋwen ŋe kiosk. Yo pi obino, ŋen abiro, abiro tye abino. So, Awio ka doŋ, Awio ka doŋ. Kano en tye gire atamo, eh? Ana Awio tye kede collabo kede Square ba? En tye kede collabo kede Square to, en dok aneno gire, aneno kene. Na Awio obedo acat ka, ŋo oweko en owomo Okeng? En myero pe doŋ owomo Okeng. Nwo en myero ka wire kede Lil Square koŋ, gin owe wire go around. Pien kono dok oketo wel adit ka abino, nwoŋo myero koŋ owot range. So en doŋ, en enil koŋ doŋ, wer awer. Ya pien wi tye mo oŋeo, oneno, oniaŋ piny oko. Nyo da koŋ omyelo oko. Awan okobo, lworo. Lworo. Yom yede pe akare niŋo? Piŋo di abedo ager ba? Jo ni peko wi lobo oweko dako woto weko aya. En mano daŋ en no. Piŋo di abedo ager? Ha? Piŋo di abedo ager? Abedo ager ko? Imie wunu tam kobbe ni, en diki doŋ koŋ iwot ikwa kica bot ŋo? Bot Okeng Born Town, eh? Pien gin doŋ en pe atwero. En pe atwero. Kwany tyene wek yo. Kwany tyene wek yo. Amani ke lok kede Born Town koŋ. So, an akobo i Born Town ni ka en tye awinyo, en bed atek pien ŋo? Fan tye ata, can fan daŋ pe. Fan. Milion 20 no myero gam cak camo oko tin. Diki doŋ caŋre, eh? Nwoŋo doŋ ka tye a summarizing, eh? Ŋo ma atima? Okay. An awinyo gire en obedo poko kor ka imiyo milion 5 bot ŋa? Mono daŋ nwoŋo peko pe iye. Wie pe wile me ya Awio ginnoro. Ha? Wie pe wile me ya Awio ginnoro. En, okay. Ka amiyo cen no. Kom ka te otiyo cen no, myero pok Awio rom, pien Awio tye dyere, ento i side dere, Awio di cung adit. Pien dano me kwanyo toka me aryo aryo me wom i yin, agun cwako ŋat apat. Ento man o Square. Nwoŋo loke oko. Square wan ŋe didi town kan? Wel mo. Tu kobi di ka Okeng timo milion 20 nono aboro, eh? Jak Awio ko, apure moro gin anonok. Pien ican wel moo tek arac. Wel moo tek. Dano pe romo piko moo lita 1 tuta 7. Te wom i kena kuca pe te jakke ginnoro. Daŋ dok yuto ka aryo aryo twal. Nwoŋo myero jakke kom ginnoro kong be ber. Yin ineno Awio ko oromo kek. Aneno i waŋa. Ha? Aneno i waŋa. Daŋ ber i yo kane. Wot kede UP. UP otelo yo. UP otelo yo. So, tye kan mom ma. Tye kan do Okeng atingo milion 20 ka aboro. Okay. Atingo wek aboro. Anwongo gin akobo ni, akadi ko bedo Omara mar maro mere, amaro maro, maro me mio Omara me mer me mi maro me maro. Maro, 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 me mi maro, maro. Ha? Lewa pe. Ke kob koŋ do. Par okobo. Wi koŋ do. Par okobo. Akadi kono bedo Omara maro maro mere amara. Ehe. Maro, maro, maro mere, maro, mero, mero. Itye kono i ŋo? Itye kono i ŋo? Itye kobo Omara maro maro mere, pien Omara maro mere mio maro kom mer. En ŋa? En Omara. Piŋo? Maro, maro mere pien pape, pien maro me mio maro, maro, maro kom mer. Le wuti. Ha? Ikoni ŋo? Omara maro maro, pien maro me mio ko maro mer. En ŋa? Omara. Maro, maro, pien maro me mio koŋo maro me. Piŋo? Aramo ko. Piŋo no? Piŋo? Piŋo mere? Piŋo en no jo mio koŋo mero kono? En ŋa? En Omara. Ha? Wi koŋ do, wi jo. Opoko aboko, opoko opok, opoko opoko, opoko aboko, opoto wi opoko i poc. Kaso. Ha? Iko ne ye ka apenyo do. Winyo. Akadi ko bedo Omara mar mar mere amara, mar, mar, mar me mio mar me mer, me mi mar me mar. Omara maro maro mere, maro, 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 maro mere, me mito maro, maro, iton. Piŋo? Kono acel acel eo do. Piŋo me nu tye ni myero mi Omara me? Awene? Dihi. Ha? Dihi. Bene? E Feroz. E Feroz. Aya, co windo. Opoko aboko, opoko opok. Poko opok, opoko aboko. Opoto wi opoko i poc. Opoko aboko, opoko opok. Opoko. Ah! Kono ti ris ba. Ti ris ga. Acuka caha caha. Aha. Opoko, opoko oboko opoko opok. Te poto i wi opok. En ŋo? Nyime ca aye pe awinyo ber. Opoko aboko, opoko opok, poko opok, opoko aboko, opoto i wi opoko i poc. Opoko aboko, poko opok, poko opok, opoko, opoko, opoto i wi opoko, opoko i pok. Awene? Apoto dihi. Apoto dihi? I wi ŋa? Apoto Feroz. Apoto Feroz, gin ni, da aloko tamma. Myero poto i wi Lil Square. Myero poto i wi ŋa? Lil Square. Aya do. Alright. Pwod yo koni, diki ni. Nen pa niaŋ ŋo, an ojo te penyo ga acil. Nu pe niaŋ acil, yo. Pa niaŋ ŋo acil. Ento dok koro. Ican yo niaŋ atut. Se boro tye keto ko. Aya do, ka pwod pe subscribing to our YouTube channel, please hit on that subscribe button. Poy ni otye kede a number of YouTube channels ame supporting i Laŋo kan, pi jo ame tye oko, jo ame tye watching us from London, kwene UK okoni. Pwoy matek me wun ni mara, pwoy me maro content ame ya i paco kan, Ultimate Media, oh, Michael Dero YouTube channel. Poy ni jo kene tye apol. Remember, Kuba Maker Space is also around the corner. En ame pwod pe akoni, abino kobo diko diko. From us to you, we are saying much love. Here you are, dance and sing. It's all for you. The world's brighter 'cause of what you do. The world's brighter 'cause of what you do. Balloons are floating, confetti flies. Your laughter echoes, it lights the skies. Let's raise a glass, make wishes true. This day's a gift just made for you.